Hey, well, sin a chuala mise air an-diugh an seo, an-diugh seo, 's e sàbh mòr. Sàbh mòr. Agus, mar a bha mi ag ràdh, bhiodh sloc ga chladhach. Bhiodh. Agus an uair sin chuireadh iad an àirde scaffold. 'S bhiodh fear ann gu h-àrd, is fear eile ann gu h-ìosal. Agus, tha mi a' creidsinn gun robh, feumaidh gun robh am fear gu h-àrd a' tarraing suas is às. Aye. Bha iad a' dèanamh a' ghearradh, bha iad a' dèanamh a-nuas. 'S ann a bha iad a' gearradh an-diugh. Aye. Dè an t-àite a b' fheàrr leis-san, a b' fheàrr leibhse a bhith? Gu h-àrd no gu h-ìosal? Gu h-àrd. Yeah, yeah. B' e scaffold a bh' againn an seo, sloc. Robh? Yeah, tha sin againn, yeah. Ach co-dhiù. Agus an uair sin gu dè tha an seo, na smùid. Dè am feum a bhiodh às an rud beag sin? Às an rud beag sin. Yeah. Agus tha sinn dìreach a' coimhead an seo, is cuid de na h-innealan sin. Sa bhaile sin, sa bhaile sin. San bhaile sin a dhèanamh. San. Yeah, tha mi a' tuigsinn. An robh sibh a' dèanamh bhaile sa cheàrnaidh aca seo? Bha, gun teagamh, rinn mi bhaile sin a-nuas. An do rinn? Rinn. Tha sibh eòlach air na h-innealan sin. Yeah. Yeah. Well, 's e locair eile a tha siud, ma-thà. 'S e. 'S e locair a' bhaile, nì sin e? 'S e, seo. 'S e. An rud a tha sinn a' cur, a' chùis an-diugh a' bhaile seo. Chì thu grùbhan a' chùis sa bhaile seo, 's ann am mullach a bha mi. Siud an loch a bha an sin leis. 'S e. 'S e. Agus bha an cùis, tuigidh sibh, bha e shìos na, òileach an rud. Seo an cùis is cuir rud às an rud ud. Tha mi a' tuigsinn. Tha mi a' tuigsinn. Well, chan eil fhios agam ciamar a bhiodh sìon ann sam bith eile an seo. Bheil fhios agaibh gu dè am feum a bhiodh às an uidheam a tha seo? Rototiller. Rototiller, yeah. Feumaidh gun robh iad a' treabhadh leis. Ò, sin bha iad a' dèanamh leis. Agus 's e an t-engine a tha ga chur gu falbh. 'S e. An robh feum, an robh, an sin seo. An coltach leis an engine bheag, ach bha an engine make and break, chanadh iad leis. Sure. An engine coltach leis. Yeah. Sin an t-aon rud a thàinig a-mach an seo, na gin. Feumaidh gu bheil. Yeah. Feumaidh gu bheil. Yeah. Agus sin an t-àm a bha, cha bhiodh feum agad air each. Cha bhiodh. Cha bhiodh feum sin agad. Ach aig an aon àm, tha mi a' dèanamh a-mach, an t-engine a' cur na cuibhleachan mun cuairt, ach feumaidh gur e obair throm a bh' ann co-dhiù. Ò, ò, 's e. Dìreach gu sin a bha e, 's e, a bha e cho trom. Bha e na bu mhiosa na an t-each. Bha, tha mi a' creidsinn gu bheil. Bha e sin, Thomas, an dà uair mìos, yeah. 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 Ach an do sìon a chì thu an-diugh. An do sìon a chì thu an-diugh, bha e ach gun uair. Bha. Ach an cuid, barrachd an-diugh na chuid. Dìreach. Dìreach. Yeah. Well, co-dhiù, rud beag no dhà eile, 's e nuair a tha e a' leantainn. Feumaidh sinn bìdh fhaighinn. Bha oras, Jamie. Rud a th' ann, tha diofar seòmraichean anns an t-sabhal seo. Agus gu dè, a bheil ainm agaibh a chuireadh sibh air a' chuid seo fhèin den t-sabhal? Àite far am biodh iad ag obair ann, no? 'S e, seo an seo. Seo am biodh iad a' bualadh an t-sìl san aer. Dìreach an treas. Rinn mise sin, ùn mòi. Well, tha dà fhacal ann, tha sùist ann, agus facal eile, 's e dè seòrsa de ghnìomh air an robh buailteach, nach e? Buailteach, 's e. Sin an rud a bh' ann. Agus dè, ciamar a bha iad gan dèanamh sin? Bha iad gan dèanamh, maide, bèil, cruaidh. Is dhèanadh tu dà mhaide, fear mun fhad, fear eile mun fhad. Cheangal iad le chèile le pìos leathair, gu bheil iad lùths. Sin am bualadh iad. Am bualadh, chuireadh tu, seadh, aon uan. Seadh. Is so, chuireadh tu ga chàradh mun cuairt. Chuireadh tu air, bhiodh e math mun diubhad, aon uan. Is so, fo bha an t-uan, fo, bha rud eile mun àirde. Is bhiodh tu a' siubhal sìos ann. Siubhal tu, siud mu na cupaidhean. Fear a' dol far a sin air eile. Sure. Sin mar, is bhiodh an sìol through na rud a bh' ann. Leanadh e aon uan eile, bhiodh an t-arbhar is an junk agad gu h-àrd. Bha, bha. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn. Agus dè feum a chuir agad air a' chuid as fheàrr dheth? Well, is arbhar a bh' ann, bhiodh e na beothaichean na chruaidh. 'S e. Ach coirce a bhiodh ann an sin, nach e? 'S e. Ach an sìol, chuireadh tu an dà sin, chuireadh tu an eagal sin, ach mas e a bha, siubhal tu, bhiodh. 'S e, bha, bha, bha. Ach ge bith dè an diofar a bh' ann, dà mhaide, a dhèanadh iad idir le aon mhaide. Dh'fheumadh tu fear is gach line is gu, gu tough. Dh'fheumadh e gach uair. Yeah. Gus a chèile, so. Yeah, yeah, yeah. Seo gu h-uair mar cuideachd. Ò, feumaidh gur e. Dust, bhiodh dust ann, nach biodh? Dust suas an speur, an diofar. Bhiodh, bhiodh. Agus an e an t-ùrlar bualaidh? Duan. An e sin a theireadh sibh ris? 'S e, an t-ùrlar bualaidh. An t-ùrlar 'S e. bualaidh. Threshing floor mar a theireadh iad sa Bheurla. 'S e, an t-ùrlar bualaidh. Good. Ach an t-ùrlar eile a bha mun àirde, i rud. An robh ainm aca air an ùrlar sin cuideachd? An robh, dìreach an t-ùrlar, I mean, yeah. Yeah, you. Yeah, yeah. Yeah.